Ahibi moi khan etu prehistory life park, dinosaur park ase, etu ke sabo. Iman bhal naturally looks te banai kena ase, prehistory park ase etu toh. Aro before moi khan million year back te etu animals bi dunia te thakishe koina ase. Aro etu para sa time te sob studies pattern ke bi moi khan bishi janibole laga. Etia te dinosaur la sound kinaka olai etu ke sabo. Nan hunishe eneka sound dia toh moi khan bhabna kuribi, moi khan laga life bishi dunia te etu ke bishi millions year back te bi etu animals moi khan dunia te thakishe koishe. To etu toh bishi asurit laga kotha ase, iman dangor dangor animals bi dunia te thakishe koishe. Aru etu toh books te moi khan toh books te khali moi khan toh etu toh study ke ahe. Aru moi khan toh etu te study kore khali. Hoile bi real te tai khan looks, natural looks te tai khan banai kena bi dunia te aru etu study petals ke banai kena tai khan dikhai ase. Etu dunia kiman bi advantage hoise. Aru etu tu moi khan dunia millions year back te bi etu eman dangor animals, dinosaur bi thakishe koishe. Moi khan bhabna kuribi, moi khan bishi asurit, amazing, aru like bhabna kurishe koile bishi deep bhabna kurishe koile tu etu animals bi dunia aru moi khan manu logot te etu bi thakishe naki na. Moi khan bishi bhabna kuribole laga, asurit laga animals moi khan etia dikhibo parishe. Moi la mota aro bacha moi khan bi etu ke sabole visit kurishe. Aru moi la bacha bi bhoi khaishe etu la sound hune, aru moi bi bhoi khaishe. Aru etu toh memory hoi jaishe etia toh. Kiman bi dangor dangor sabi aman sabole. Etia toh tai khan toh pura memory karne he banai kena statue eneka hoi kena tai la memory, tai khan la memory he moi khan study kuri ase. Etu nisna moi khan laga life te eman dangor janwar khan bi eneka he harai jaise. Etu nisna moi khan laga life bi ek bar he tai kiman bi dangor manu hoile bi ek bar he tai khan la life te story hobole ase. Etu nisna moi khan la life bi, moi khan dunia te thaka time te moi khan bishi like pride nokuribo lage, humble thakibo lage. Kile eman moi khan etia moi etu ke dikhi kena etu janwar khan ke dikhi na eman dangor dangor janwar dunia te thaki na bi etu bi pura dissolve hoi jaise dunia te. Etia toh etu animals, etu janwar nai. To etu nisnai moi khan laga life bi eneka he dissolve hoi jabole ase last te. Etu ne moi khan laga life te kiman bi dangor hobi, kiman bi apnan jani kena educated hobi, na jana hobi, bishi na jana manu khan ke bi low down nokuribi, bishi jana khan bi pride nokuribi. Kile ek din tu moi khan sob eneka eman dangor dangor janwar khan dunia te na thaki kena tai la story koa nisna he moi khan laga life bi, amni khan la life, amni la life bi, moi la life bi pura story karne hoi jabole ase. Etu karne moi khan bi pride nokuribi, dunia te thaka time te ekjon ekjon ke morom thakibi, ekjon ekjon ke morom kuribi, humble thakibi. Kile koile Isor para moi khan ke amni humble thakibi, dunia te thaka time te moi kinaka dunia te thaka time te humble thakishe. So next time aru apnan te bishi jaga jaga place apnan ke dekhai dibo, bishi asurit asurit jaga bishi ase. Etu time te apnan keep sharing thakibi. Next, see you, bye bye.